नमस्कार दोस्तों, मैं नारायण खरोल। मेरे कॉमेडी वीडियो में आपका हार्दिक, हार्दिक स्वागत करता है। अगर मेरे ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो कृपया लाइक, कमेंट एवं शेयर कीजिएगा। जब नई नवेली दुल्हन को आप शादी करके लाते हो, तो वो तो बेचारी शर्माती है, दूल्हा नहीं शर्माता है, वो तो शर्माती है। जब सुहागरात होती है आपकी, जब उसके पास में जाते हो, तो शुरू शुरू में क्या बोलते हो कि "काओ, मुंडो बताड़ को नी, काओ, कतरा पया लेगा काई?" सरमारी हो, ऐसा का करो काई? तो काओ, सरमारी तो मुंडो बताड़, 500 रुपया लगा ले, लेकिन मारा मुक्की। 500 रुपया की बात थोड़ी होती, बात की बात है। ने उज्जैन आड़ी का लोग तो कहो ने, वो धर दो, बाठन दो, जनन जनन हो जा, धर माथा में। तो काय, काय बोल्या का? ए, छोरी बाई जाओ, जनन जनन हो जा, बाठन दो, माथो घूमी जा थारो। क्या घूमी जाओ? यार घूमी जाओ, थोड़ी हिसाब से बोला का नी? अब तमारे मारो वीडियो अच्छा लागे नी तो मारो वीडियो लाइक कर दियो, तम ने इने शेयर भी कर दियो। कि ना छोरा छोरी भेजी दियो यार, चले जाए वीडियो। हम भी तो हमारे ये इंदर पटेल ना वीडियो तमाए घणा देखी लिया, हमारा वीडियो भी देखी लियो जानी, हाँ? वो भी इना भाषा नी वात करे, हूँ इना भाषा नी वात करूँ, वो मालवी भाषा नो ज, हूँ मालवी भाषा नो ज। तमारो को, तम बात नहीं मानो। हाँ। हम यूं कही रहा था कि यार, जब किसी पढ़ी लिखी लड़की की शादी किसी गांव में होती है, किसी पढ़ी लिखी लड़की की शादी किसी गांव में होती है, वो तो शहर की बोली, शहर की आवाज, लैंग्वेज में बात करती है। अब जब किसी खापे से उसकी शादी हो जाती है, अब तो वो तो, क्यों जी, इधर आओ ना। काई भाई हो? काई मने तेड़ियो काई? अरे बुलाया तुमको, क्या होता है तेड़ियो, तेड़ियो? अरे माकी भाषा में तेरा क्यों? जाड़ू के, काई है जाड़ू के? नठोत, ऐसा करो तब। ने गाना ही तो घणा हिसाब हिसाब ती चाले कि नींद नहीं आती मुझे, चैन नहीं आता है। तो नींद नहीं आवे तो हूज मत, आपने कई लेना देना हुआ ती, बाद में कर देखांगा। हाँ? हुआ ती मतलब कई आपण नींद नहीं आती ने चैन नहीं आता ने। देखो, तुरुरु, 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 तुरु। कहाँ से करूँ मैं प्यार शुरू? तो कार थाने यही मालूम कोनी प्यार क्या दिखा? तो गाना क्यों गाए? हाँ? दवा जा फट हटिया जा नीचे। पेन फाट जा नीचे जा। अब सबने धूम चाली री गाँव वाली। हाँ, ने इन्हें छोरी मार, छोरी मार सजा है ना चापा। नठो। पण काय वजह भगवान का नठो। तम ध्यान तो रखो रे, मारा मुटका। पण काय वजह नठो।